Lalrunga chanchin. Tienlai Hmarhai hi dawi thiem hnama inthang an ni hlak a. Chuong dawi thiemhai laia langsar deu deuhai chu Sura nuhmei, Thairangchawng, Hrangseipui, Dawikungpu le Lalrunghai hi an nih. Anni lai hin Lalrung hi an lar pawl tak le a sulhnung hau tak a nih. A hming hi mi ṭhenkhat chun Ralngam an ti bawk. Lalrung hi Ruonglevaisuo le Vangaitlang dung vel laia khawsa hlak a nih. Vangaitlang lai khawm a sumrawna hmun an ti a chun, tu chen hin iengtik lai khawmin sumin a bawm ngai naw. Chun Vangaitlang lai bawk, a lungkapna tlang ti dam, a sehnik le a bansak, Lungthulien khaw kawla a lamsat khawm tu chen hin hmu ding a la um. Lalrunga chanchin hi hriet dan le hril dan an ang naw nuk a. Nisienlakhawm a tlangpuia chanchin ei hriet dan chun ama hi Tinsuong khuo Zauhrang le Zawlhleipuihai nau pahnina a nih. A u a thi hnunga Lalrung hi hung pieng chau a nih. A nun thla thum a pai laia inthawk, a nu phing sunga inthawka hung ṭawng thei a nih. A sunghai lo fe tawmin khawmuol a ṭha ding le a ṭha naw ding a hril pek hlak a. Sienkhawm, nang phing sunga um i nih, iengkhawm hre naw nge i tih, tiin an awi pek ngai naw a, tui um an chawi suol rawp hlak. A hung pieng chun khum mawnga mazu a hei man nghal a, a ṭawng thei ta lo a, a pa beidawngin a lei hmawr a tlak pek a, hnathielin a fun a, tukrawp kara a zep a nih. Lalrung chu a hung inṭhang lien pei a, pavar tak le hmel ṭha tak a hung ni a, a hung tlangval chun chang a kam hlak a, a awk thei viu el a. Nisienlakhawm a changa sa awkhai chu an hmang ta rawp el a, chun an silna dinga tui a khuop khawm chu a lo se nei nuoi hlak bawk a. Lalrung chu a bei a dawng a, a lungngai em em a. Ni khat chu zing tieng inhma takin a tho a, a changa sa awkhai inrutu man tumin an chan ta a. A chang chun sazuk le sakhi a lo awk ngei a. Chuonga a sa awk inrutu an chan lai tak chun vana inthawkin mihriem ang deu hi nisa zung hung zuiin a hung vuong thla vuong vuong a. Chu pa chun Lalrung a changin sa a awkhai chu a hung sut zat zat a. Chu zo chun tui a khuop fim taka chun an sil ta bun bun a. Chuonga an sil lai tak chun Lalrung chun a ve then then a, thawk le khatin a man ta thut el a. Hi ni maw ka changa sa awkhai lo inru zietu le ka tui khuop lo suksa zietu chu, a ti a. A mi man pa chun a ṭi ta em em a, Lalrung chun, ka that ding che a nih, tu am i ni a, i hming hril rawh, a ti a. Ama chun, ka hming chu Vanhrit a nih, mi that naw hram rawh, a ti ṭawk ṭawk a. Lalrungin a that tum tak tak a nih ti Vanhritin a hriet chun, mi that naw la, ka dawi thiem le thil thiem tinrenghai hi hril ka ti che, a ti a. Lalrung chun, an naw leh, ka sa awk sa hieng, sazuk le sakhihai hi ka dumbura thun vawng dan, muol khata thing po po funghrawla hmang thei dan, ruoma hnathiel hna po po ka naa be vawng dan le vadungpui luong dum dum hi ka tui uma thun vawng dan mi hril rawh, a ti a. Vanhrit chun a sa awk sa, sazuk le sakhihai chu a dumbura thun vawng dan a hril a. A sahai chu a mal a ek thlak hmawk hmawk a, a dumbura chun a thun pei a, a sip pha a hei hmut a, a phai duk pei bawk a. Chuong chun a thun pei a, a reng chun a thun vawng a. Chu zo chun a umna muola thing po po chu a dawi a, Lalrung a funghrawl tiet chau chun an hung inchang ta a. Chun a umna kawl phairuoma hnathiel hna po po chu a hna a, a naa be vawng dan an chuk der a, chuong chun Lalrung chun hnathiel hna po po chu a naa be vawng ta a. Chun an umna kawla vadung luong hum hum chu a tui uma thun vawng dan a hril a. Lalrung chun vadung chu, vadung luong hum hum chu a tui uma a thun vawng ta a. Chuong chun a dawi thiemhai po po a hril zo chun a dawi bur ṭha tak khawm chu Lalrung a pek bawk a. Lalrung chu in tieng an lawi ta a. In a tlung chun a dumbura a sa awnhai chu a phawr a. A pa chun, "I hung lut khan iengkhawm i hung hawn in ka hmu si naw a, iengtin am i thaw a?" a ta. A nu le pa chu an lawmin mak an ti hle a. Lalruong a sa awk sa chan ding chun khuo le venghai an hei ko khawm a, sa chu an chan mup mup a. Lalruong a nu chun Lalruong a kawla, "Sa suongna ding thing ei nei der nawh, Lalruong, thing va put vak ta," a hei ta. Lalruong chun, "Tuola banga khan ka fung hrawl um a ta, hei sut ta," a ti a. A nun, "Nang a fung hrawl mei mei hin hmin zo naw ni," ti malam chun a fung hrawl chu a hei sut a. An tuola chun thing chu an leng ta naw a. An dit tawk an lak zo hnung chun Lalruongin a fung hrawl chu an tel nawk ta a. Chu zoa chun tui an mamaw thu a nun Lalruong a hei hril nawk a. Lalruong chun a tui uma tui chu hmang dingin a ti a. A nu chun, "Nang a tui uma tui chau hin dei naw ni," a ti a. Lalruong chun, "Tapsaka pitarte kha lo insawn raw se." Pitarte chun a awi naw leiin Lalruong chun a tui bura tui a hei bun dawk miu chun pitarte tapsaka um chu tuola a leng dawk thaw dal a nih. Chuong chun Lalruong a nu le pa chun an naupa dawi thiem zie chu an hmuin an lawm ta em em a. Ni khat chu Lalruong chun nunghak a leng a, a kut a um inngel leiin a nunghaknu chun a nghawk em em a. "Hi lei hin a ni hi, i chin lai i pan i lei a tan pek che," a ti a. Lalruong chu in a tlung chun a pa chu a lei an dawn a. A pa chun tukrup kara a zep kha a hei lak a, Lalruong chun a lei chu a hmet zawm nawk nghal el a nih. Lalruong chu nuhmei nei a hung hun chun an khuo hmel ṭhat tak le chun an innei ta a. Chuong hun lai chun keimi an ti hi loa a hung rawp hlak leiin tukhawm loa fe ngam an um naw a. Lo chu an ṭul ta leiin Lalruong chun, "Kei chu ka ṭi nawh, loa ka fe ding a nih," a ti a. Loa fe ding chun an siem ta a. Lalruong chun loa chun rawsem, khuong le dengdung a chawi a. Lo chu an riek lut dingin a fe ta a. Lo a tlung chun ṭu banga chun hmawlte a zep far a. Zana chun keimi chun a hung inrum khum ta ngei a. Lalruong chun ṭi der loin a hnarin rawsem a mut a, a kutin khuong a ben a, a ke chun dengdung chu a sai a. Chuong chun banga a hmawlte zephai le chun a ruolin hla an sak a. "A khu sumpui zing hnuoia, Ralngam khuoi ang zu lawi e, hnarin rawsem mut ing e, bauin zaihla vawr ing e, pheiphungin lenchawm a ben," tiin a ruolin hla an sak chel chul a. Chuonga a ruola hla an sak dul dul le inri teng tung ri chu keimi chun a hei hrietin an tam a ring leiin a huphur a, ruol ṭhaa insiem dingin a fiel ta a. Hei paw el ngam loin lam chen ve chen a fe a, inṭi tawn ve vein an um a. Lalruong chun a thal chu Keichalpa le an kar taka chun a hei kap bur chawt a, chu lai tak chun an intuok ta a. An hei intuok chun Lalruong chun, "Ruola, i hming iem a na?" tiin an dawn a. Keimi chun, "Ka hming chu Keichal a nih," tiin a dawn a. Chuong chun thil thaw siek dingin an inchotu ta a. Keichalpa chun a ngam ta naw pei leiin ruol ṭhain an inman nghet ta a. Lalruong chun Keichal chu a ṭuah a fiel a, bu an fak dun ta a.